ކީރިތި ޤުރުއާންގަ މާތް ﷲ ވަޙީ ކުރައްވާފަވޭ އަލްޤަދްރު ސޫރަތުގަ، إنا أنزلناه في ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر. ހަމަކަށަވަރުން ކީރިތި ޤުރުއާން ބާވާލެއްވީ ލައިލަތުލް ޤަދްރި ވިލޭރޭ. ލައިލަތުލް ޤަދްރި ވިލޭރޭ 1000 މައްސަރަށްވުރެ ހެޔޮކަން ބޮޑު ރެއެކޭ. އެހެންމަ އެރޭގެ މާތްކަން ލިބިގަތުމަށްޓަކާ ރަމްޟާން މަހު ގަދައަޅާ މަސައްކަތްކުރާ ބަޔަކަށް އަޅުގަނޑުމެން ވާންޖެހޭ. ފަރުޟު އަޅުކަންތައް އަދާކޮށް، އޭގެ އިތުރުން ސުންނަތް ކަންކަން ވެސް އިތުރުކުރަން މަސައްކަތްކުރާ ބަޔަކަށް ވާންޖެހޭ. ލައިލަތުލް ޤަދްރި ވިލޭރެޔަކީ ކަނޑައެޅިގެން ބަޔާންވެ އެނގެން އޮތް ރެއެއް ނޫން. ޢިލްމުވެރިން ޚިޔާލު ތަފާތުވެފަވޭ އެއީ ކޮން ރެއެއް ކަމާމެދު. އެގޮތުން ބައެއް ޢިލްމުވެރިން ވިދާޅުވޭ އެއީ ރަމްޟާން މަހުގެ 27 ވިލޭރޭ. އަނެއް ބައެއް ޢިލްމުވެރިން ވިދާޅުވޭ އެއީ ރަމްޟާން މަހުގެ ފަހު ދިހައިގެ ތެރެއިން އޮނަހިރި ރެއެކޭ. އެގޮތަށް ތަފާތު ރިވާޔަތްތައް އައިސްފަވޭ. އެހެންނަމަވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް މަސައްކަތް ކުރުން އޮތީ ރަމްޟާން މަހުގެ ކޮންމެ ރެޔަކުވެސް ގަދައަޅާ މަސައްކަތް ކުރަންޏާ ލައިލަތުލް ޤަދްރި ވިލޭރޭ އެމީހަކަށް ލިބިގެންދާނެކަމީ ޝައްކެއް އޮތް ކަމެއް ނޫން. ލައިލަތުލް ޤަދްރި ވިލޭރޭގެ އަޅުކަން އެމީހަކަށް ލިބިއްޖެނަމަ، ޢިލްމުވެރިން ވިދާޅުވަނީ އެމީހެއްގެ ޢުމުރުން 83 އަހަރު އަޅުކަން ކުރިހާ ސަވާބު އެބަ ލިބިގެންދޭ. އެއީ 1000 މައްސަރަށްވުރެ ހެޔޮކަން ބޮޑު ރެޔަކަށް އެރޭ ވާތީ. އަޅުގަނޑުމެން މި އުއްމަތުގެ މީހުންގެ ޢުމުރަކީ ވަރަށް ކުރު ޢުމުރެއް. މި ގާތްގަނޑަކަށް 70 އަހަރާ، 80 އަހަރާ ދެމެދު ޢާއްމުކޮށް މީހެއްގެ ޢުމުރަކަށް މި އޮންނަނީ. އެހެންނަމަވެސް، އިސްވެދިޔަ އުއްމަތްތަކުގެ ބޭބޭކަލުންގެ ޢުމުރު ވަރަށް ދިގުކަން އެބަ އެނގޭ އަޅުގަނޑުމެންނަށް. ނޫޙުގެފާނުގެ ޢުމުރުގެ ވާހަކަވެސް ކީރިތި ޤުރުއާންގަ އެބަ އޮވޭ. ނޫޙުގެފާނު ހަމައެކަނި ދީނަށް ގޮވާލެއްވުމަށް 950 އަހަރު ހޭދަކުރެއްވި ކަމަށް. އިސްވެދިޔަ އުއްމަތްތަކުގެ ޢުމުރު އެހާ ދިގުވެފަ، މި އުއްމަތުގެ ޢުމުރު ކުރުވި ނަމަވެސް، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ މިވަނީ ފުރުޞަތުތަކެއް ދެއްވާފަ. އެގޮތުން ލައިލަތުލް ޤަދްރި ވިލޭރެޔަކީ އެފަދަ ފުރުޞަތެއް، ރަމްޟާން މަހަކީ އެފަދަ ފުރުޞަތެއް. އެހެންމަ އަޅުގަނޑުމެން ގަދައަޅާ ހެޔޮ ޢަމަލުތައް ކުރުން ގިނަކުރަންވީ، ދުޢާކޮށް، ޒިކުރުކޮށް، ﷲ އަށް ޙަމްދުކޮށް، ފާފަ ފުއްސެވުން އެދި ގިނަގިނައިން ދަންނަވާ، އެހެން މީހުންނަށް ހެޔޮ ފޯރުކޮށްދީ، ގާތްތިމާގެކަމުގެ ގުޅުން ދަމަހައްޓާ، މި ކަންކަން ކުރުމަށް މަސައްކަތް ކުރަންވީ. ރަމްޟާން މަހުގެ ދުވަސްތަކުގަޔާ ރޭތަކުގަ މި މައްސަރުގެ މާތްކަމާ މަތިވެރިކަން ހޯދާ، ލައިލަތުލް ޤަދްރި ވިލޭރޭގެ މަތިވެރި ދަރުމަޔާ ސަވާބު ހޯދުމަށްޓަކާ. އަޅުގަނޑުގެ ދުޢާއަކީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެންމެންނަށްވެސް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ހެޔޮ ޢަމަލު ކުރުމުގެ ތައުފީޤު ދެއްވާ، ދުނިޔެއާ އާޚިރަތުގެ މަތިވެރި ދަރުމަޔާ ސަވާބު މިންވަރު ކުރެއްވުން. މިގޮތުން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ ރުހިވޮޑިގަތުން ލިބޭ ގޮތަށް ޝުކުރުވެރިވާ ބައެއްގެ ގޮތުގަ ވުން ވަރަށް މުހިއްމު.